जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। आशा करत हूँ आप सब बढ़िया हो, मस्त हो। हमन भी बढ़िया हन। मोर यूट्यूब चैनल मुस्कान सर डेली ब्लॉग में आप सबके स्वागत है। और बहुत गर्मी है, बहुत ज़्यादा, और शाम के 6 बज चुकी है और मोला ऊपर में लाइट जलाय जाना, तब चलो ऊपर में जात हूँ। लाइट जलाते संगवारी हो। अरे संगवारी हो, तो हमन जात हन आज मेला घूमे ला। तो आप मन देखो हमर ब्लॉग ला। अभी हमन मेला पास पहुँचने वाला हन। गाड़ी आत हे संगवारी हो। गाड़ी आत हे तो अपन अच्छा हवा है। Bye bye. हवा के तो पता नहीं, लेकिन गर्मात बहुत। सीढ़ी में बैठे हूँ संगवारी हो। आधा चुन बैठूँ मैं। संगवारी हो, आज 16 तारीख है। हाँ, 16 अप्रैल। और मैं यहाँ वीडियो नहीं बना रहूँ, कल बनाय रहूँ, लेकिन मोर मोबाइल में प्रॉब्लम रहिस हे। ओ भैया रहिस ना एक झन, मोर बुआ के लड़का आनंद, जेकर हमें अभी गे रहूँ बीच में, मैं आप मन ला बताय नहीं रहूँ, नवरात्रि के दिन में गे रहूँ। तो मोर मोबाइल के कैमरा सेटिंग ला ना, का का ब्राइटनेस कम ज़्यादा, फेस के ना ग्लो व्लो, का का ला पूरा ना बिगाड़ दे रहिस ना। मोर वीडियो बना रहे ना, पूरा बेकार, मतलब ना बेकार रहिस, सही से कुछ दिखतेच नहीं रहिस ना, तो ओकर वजह से वीडियो ना कैंसिल करे हूँ और वीडियो नहीं डाले हूँ आज। मतलब वो वीडियो कल बनाए रहूँ 15 तारीख को, आज डाले रही तो 16 को, लेकिन नहीं डाले। और मम्मी आ गए, तब ज़्यादा गर्मी लग गए। बाजार भी जाना है संगवारी हो हमन ला, आज अष्टमी है। मंदिर भी जाए रहते हैं, लेकिन आज मंगलवार है ना, आज बाजार है यहाँ भिलाई के, तो बाजार जाना है और खाना भी बनाना है। क्या हुआ? प्रसाद बंटाथे कहाथे, मोर मम्मी ऐसा बताथे, मोर जा बोलत बगल वाली दीदी सा, दीदी सुनी कि नहीं सुनी? वहाँ ऊपर बैठे कहाथे, चलो मैं जाता हूँ ऊपर। दीदी, चल ना जाबो, प्रसाद बांटत मंदिर में। आओ जा, सूट पहन के आ। नहीं जाऊँ कहाथे संगवारी हो। चल ना, कोई तो नहीं है। नहीं जाऊँगा, हाँ। संगवारी हो, मैं हा खाना बनात हूँ, दाल भात अउ चना चरपट्टी। और माँ हा मंदिर गे हे, घर में दिया जला रही। बैठे हौं, बहुत ज़्यादा गर्मी संगवारी हो। और मैं खिचड़ी लाए ल जाऊँ कहात हूँ, बगल वाली दीदी नहीं जाऊँ बोलती, तो मोर जाना कैंसिल। अकेला मैं जाके का करते हौं? और हमन बाजार जाबो आज, मंगल बाजार ही, मंगलवार बाजार। पापा बुकिंग में गे हे, कहाँ? दमन। गांव हे शहर हे नहीं पता संगवारी हो मोला, गांव हे कि शहर नहीं पता। दमन गे हे, कल सुबह के गे 6:30 बजे के, 15 तारीख के, 4 दिन बाद आहूँ बोले, 4 दिन। और माँ मन भी शादी में जाही संगवारी हो, मैं अकेला रहूँ, मैं घर में अकेला। सिलाई करना है मोला, सिलाई करना है, कपड़ा प्रेस करना है, जमा के रखना है सब वाला। तो माँ मन नहीं रही तो मैं का करूँ? कपड़ा पैकिंग करूँ, सिलाई करूँ, प्रेस करूँ और खा पी के मौज, मतलब खाऊँ पीऊँ आराम से। अउ ना ओमन नहीं रही ना तो घर ला सफाई करूँ। तहन 20 तारीख को कोई आही, तहन फिर 22 तारीख को भी कोई आही, मतलब कोई ना कोई आही अभी। और वही तक ब्लॉग दिखाहूँ संगवारी हो। सब घर अभी आरती होवत हे, मतलब पूजा करत हे घर में। और मैं ह खाना बनावत हूँ, तो मैं ह चावल फिंगाला हूँ संगवारी हो। माँ और मैं बस हन ना, ता दोनों के बस खाना बनावत हूँ। ये बनाहूँ, चना चरपट्टी बनाहूँ। और मस्त प्याज, अभी मार्केट जाबो ना सब्जी ला। प्याज तो हे घर में, प्याज हे, टमाटर हे और आलू हे। टमाटर ले ल लगही थोड़ा सा, लेकिन ये बाजार, मतलब पापा बीच में और ला रिस ना, तो रखा हे। पापा नहीं है, तेकर वजह से हमन ला बाजार जाए ला लगही संगवारी हो। कैसे करबो पता नहीं। अब बाजार जाए के मन नहीं करत है। गुपचुप वाले बाजार में लगाथे, लेकिन अभी मेला चलत ना वहाँ शीतला मंदिर के पास, वहाँ भिलाई में, त शीतला मंदिर के पास वहाँ पे लगाथे, त जाबो त कुछ खा भी नहीं सकन। मैं बिचारी तो मस्त घूमे ल भी जाऊँ, फिर अष्टमी है, त आज का कि अष्टमी है, त मैं मस्त घूमे ल जाऊँ आज मंदिर ला। आज लास्ट, फिर कल विसर्जन होई। आज हुमन भी होई, समय मतलब हुमन करइस हे वे, और सब ला खिलाथे, वहाँ पे खाना खिलाथे ना, सब झन ला बैठा के वहाँ पे खाना खिलाथे। खिचड़ी बांटे भी, खिचड़ी खाए के बहुत मन रहथे, पता है। मंदिर के खिचड़ी ना बहुत स्वादिष्ट रहथे और बहुत अच्छा भी लगथे, मतलब थोड़ा सा रहथे लेकिन बहुत टेस्टी रहथे ना। तो अब वही चीज ला ते घर में बनाबे, थोड़ा सा भी बनाबे, लेकिन वैसा स्वाद नहीं आय मंदिर जैसे। तो भंडारा के अलगे रहथे, तो खाय ल जा रही तो, लेकिन दीदी नहीं जाँव बोलिस बगल वाले। वहू मन जही बाजार, माँ, मैं, नेहा और ओकर मम्मी, हमन जाबो। अब मोर काम कर देथों ना। धनिया उड़ी मोर गैस के। हाँ, डर गे रहूँ मैं अपने परछाई देख के, परछाई ला। आज दिन भर संगवारी हो मैं सिलाई करे हूँ, बहुत सारा सिले हूँ, सिलाई करे हूँ। तो लाडो बर कपड़ा सिले हूँ, दीदी के ब्लाउज सिले हूँ, थोड़ा से मतलब सिल डाले रहूँ 2 दिन पहले से, और थोड़ा थोड़ा सिलत रहूँ, लेकिन आज पूरा फाइनली ओकर ला सिल देहूँ। और मोर बर सूट सिले हूँ, दिखलाहूँ एकाद दिन में, वो सूट ला जे दिन पहनहूँ ना, वो दिन मैं बताहूँ कते वाले सिले हूँ, बताहू कैसे लगही तेला। और ब्लाउज व्लाउज भी और सिलना हे, पूरा उड़ जाती है। रुको। संगवारी हो, मिस्त्री भैया आ गए रहिस, हमन ओला बोले हन ना कि हाँ, मतलब बाहर मिट्टी मिट्टी है, मतलब हमन ह पहले पलस्तर हो रहिस, पता है, मतलब अच्छा रहिस ऊंचा, अब रोड ह, रोड के बराबर में घर आत अइसे हो गए, मतलब बराबर अइसे हो गए है। त ओकर पहिली बाहर मतलब आंगन ह पलस्तर हो रहिस, ओकर ऊपर में अभी घर ला बनाने वाले ला। त एमे मिट्टी उट्टी जो भी रहिस ना, मोर पापा ना वहीं पे जहाँ पलस्तर हो रहिस ओकरे ऊपर डाल दे रहिस कि ऊंचा होही कहिके। त वो अभी तक पलस्तर च नहीं हो रहिस ना, त वो पलस्तर गए बना और बोले रहे कि भैया अभी कर देबे ऐसे करके, एकाद दिन फ्री रहबे त ऐसे करके। त वो 18 तारीख को हूँ कहा संगवारी हो, हमारे घर सगा आने वाला, त कोई आने वाला है, अब देखना। बड़ा झंझट हे माँ। संगवारी हो, 8 बजने वाले है। हमर मम्मी रेडी करवा के ना बगल वाले बाजार जाए बर बुलाए गे, और वो भी बाजार जाही, मैं भी बाजार जाहूँ। हमन तीनों कोई जाबो, नेहा नहीं जाए ना, नहीं जाऊँ बोलत हे, वो डोंगरगढ़ गे रहिस ना, तो टाइम हो गया आज ना, तो फ्लैट हो कहा सोहूँ कहा मतलब होगा, आराम आराम करही, बहुत टाइम हो गया करके। और मैं ह चोटी वोटी डाल के रेडी, जूड़ा बनाऊँ मेला। जाबो बाजार, का सब्जी लेबो पता नहीं, टमाटर नहीं लेना है, प्याज नहीं लेना है, आलू नहीं लेना है। टमाटर थोड़ा बहुत ले सकता हूँ, लेकिन अभी फिलहाल पर हे टमाटर। त बस, त हमन बाजार जाथन, आए के बाद मिलहूँ संगवारी में। काबर नहीं मैं बाजार जगह में ना वीडियो कंफर्टेबल में शूट नहीं कर पाहूँ, ठीक है? हाँ, आए के बाद मिलहूँ, ठीक, बाय। देखो संगवारी हो कैसे करत लाडो हा, लाडो से बात करा दे। देखो वीडियो कॉलिंग में कैसे करत हे, देखो। ए मासी, ए दे मासी, ए दे हेलो बोल दे, हेलो बोल दे सोना, ए दे मासी को हेलो बोलो। मासी, मामू, तो मासी का दे। ए दे, इधर ए दे। मासी, उम्मा कर दे, उम्मा कर दे, फिर चॉकलेट दी तो मासी का। उम्मा कर दे, उम्मा कर दे, उम्मा। ये बेटी, उम्मा बोल दे, उम्मा। वो दे नानी मम्मा का बोलत हे, देख तो ए दे। देखा तो संगवारी कइसे तमाशा करत। दादा झा करत देखो। उम्मा कर दे, बात कर। ए दे उम्मा कर सोना। ए बुटू। ए दे बुटू, कहा दे, देख तो मम्मी के दादा आ गए। मासी को कइसे चढ़त देखो ना, ए देख। मम्मी के मोबाइल से वीडियो कॉलिंग चलत। मासी बोल दे, मेरी मासी। कतका ब्रिज करत हे। तू बताओ, 4 बजे। दे ना मोबाइल ला, दे ना ओला। कोन का करत हे? मासी का दे, मासी। चश्मा, मोबाइल बात करे। ले ले मोबाइल, ले ले मोबाइल। मासी बोल, मासी। मासी। बोल। ए दे, ए देख। ए दे, व्लॉग चल रहा है, व्लॉग। काला काला दबात हे संगवारी हो, देखो ना अपन मुंह कैसे बनात हे। फिर से दे, फिर से। फिर से, फिर से बोला एक बार और। अपन संगवारी हो, मैं सो के उठ चुकी हूँ, हमारा वहाँ से पता चलत होही। मैं बहुत टाइम हो गया, 6:30 बजे सो के उठे हूँ। और नाइट में हमन बाजार गए ना, कल 8:30 बजे करीब ऐसी। और त हमन ह 9 बजे आए हैं और 9 बजे आए तो हम वीडियो नहीं बनाए, थक गे रहे ना, काबर हमन बाजार नहीं जान, पापा ही जाते गाड़ी से और पापा नहीं रहिस त हमन गए रहे दूर तक घूमे नंदरपुर। त थक गए हैं। ओकर वजह से वीडियो का एंडिंग कर संगवारी हो। और मैं अभी नाश्ता करहूँ, मैं रात को चना चटपटी बना रहूँ, त नींबू प्याज डाल के खाऊँ। ओकर बाद में पास्ता वास्ता कुछ और बनाहूँ, देखूँ। त आज के वीडियो ला इतना दूर तक रखथों संगवारी हो। अगर वीडियो अच्छा लगी त लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करो। वीडियो में पहली बार आए हो तो बेल आइकन के बटन ला जरूर प्रेस करो। ओके, बाय बाय, राधे राधे।